Tengo l cunceilho de Miranda pa correr. Mas l çtino lhieba-me siempre pa Sendin. Nun sei porquei, mas teneis que antender. Ye ua cousa mais fuorte do que you, ye la mie tierra. I hoije, apuis 30 anhos i de muito sacrefício, ancuntrei esta piedra. Esta piedra nua regada de la Marrielha, adonde andube atrás de ls páixaros, andube atrás de las mulas, por estas regadas, la ribeira arriba i para baixo. Esta piedra ye defrente. Yá bos digo porquei. Scuitai, scuitai bien, scuitai. Outra beç. Esta piedra ruge a fierro. Inda me dou na lhembrança, yá que sonhei muitas bezes cun eilha, porque fazie parte i faç de la mie anfáncia. Tube eideias de fazer ua antroduçon dua música de Pica Tumilho. Porque nó? Pink Floyd tamien la fizo cun campanas, tamien la fizo cun reloijos. Porque nó cun esta piedra de Sendin? Cumo dirie l porsor Mourinho, la mie Marrielha ye l sol que brilha. I esta piedra ten que quedar eiqui toda la bida, porque you nun l bou dezir a naide. I se tu quejires saber, tenes que la çcubrir, porque you nun la quiero ber na mano de anteletuales, you nun la quiero ber scachada. Nó, quiero-la ber assi, guapa, splanchada, cumo se fazisse parte de nós, sendineses.